Chaque jour du mois de novembre, prions pour les âmes du purgatoire. Prière pour le lundi. Ô Seigneur, Dieu Tout-Puissant, je vous supplie, par le sang très précieux que Jésus, votre divin Fils, a répandu dans sa cruelle flagellation, de délivrer les âmes du purgatoire, et surtout celle qui doit le plus tôt entrer dans votre gloire, afin qu'elle commence dès à présent à vous bénir pendant toute l'éternité. Ainsi soit-il. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Des profondeurs je crie vers toi, Yahvé. Seigneur, écoute mon appel, que ton oreille se fasse attentive à l'appel de ma prière. Si tu retiens les fautes, Yahvé, Seigneur, qui subsistera ? Mais le pardon est près de toi pour que demeure ta crainte. J'espère, Yahvé, j'espère de toute mon âme, et j'attends sa parole. Mon âme attend le Seigneur plus que les veilleurs l'aurore. Qu'Israël attende Yahvé, car près de Yahvé est la grâce, près de lui l'abondance du rachat. C'est lui qui rachètera Israël de toutes ses fautes. Prière pour le mardi. Ô Seigneur, Dieu Tout-Puissant, je vous supplie, par le sang très précieux que Jésus, votre divin Fils, a répandu dans son douloureux couronnement d'épines, de délivrer les âmes du purgatoire, et surtout celle qui devrait être la dernière à sortir de ce lieu de tourment, afin qu'elle ne tarde pas à vous louer dans votre gloire et à vous bénir à tout jamais. Ainsi soit-il. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Des profondeurs je crie vers toi, Yahvé. Seigneur, écoute mon appel, que ton oreille se fasse attentive à l'appel de ma prière. Si tu retiens les fautes, Yahvé, Seigneur, qui subsistera ? Mais le pardon est près de toi pour que demeure ta crainte. J'espère, Yahvé, j'espère de toute mon âme, et j'attends sa parole. Mon âme attend le Seigneur plus que les veilleurs l'aurore. Qu'Israël attende Yahvé, car près de Yahvé est la grâce, près de lui l'abondance du rachat. C'est lui qui rachètera Israël de toutes ses fautes. Prière pour le mercredi. Ô Seigneur, Dieu Tout-Puissant, je vous supplie, par le sang très précieux que Jésus, votre divin Fils, a répandu dans les rues de Jérusalem, en portant une si pesante croix sur ses épaules sacrées, de délivrer les âmes du purgatoire, et tout particulièrement celle qui est la plus riche de mérite devant vous, afin qu'élevée au rang sublime qu'elle attend, elle vous loue hautement et vous bénisse à jamais. Ainsi soit-il. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Des profondeurs je crie vers toi, Yahvé. Seigneur, écoute mon appel, que ton oreille se fasse attentive à l'appel de ma prière. Si tu retiens les fautes, Yahvé, Seigneur, qui subsistera ? Mais le pardon est près de toi pour que demeure ta crainte. J'espère, Yahvé, j'espère de toute mon âme, et j'attends sa parole. Mon âme attend le Seigneur plus que les veilleurs l'aurore. Qu'Israël attende Yahvé, car près de Yahvé est la grâce, près de lui l'abondance du rachat. C'est lui qui rachètera Israël de toutes ses fautes. Prière pour le jeudi. Ô Seigneur, Dieu Tout-Puissant, je vous supplie, par le corps adorable et le très précieux sang de votre divin Fils Jésus, qui, la veille de sa passion, se donna lui-même en nourriture et en breuvage à ses apôtres bien-aimés, et laissa ainsi à toute son Église un sacrifice perpétuel et à ses fidèles un aliment vivifiant, de délivrer les âmes du purgatoire, et tout spécialement la plus dévote à ce mystère d'un amour infini, afin qu'elle vous loue par votre divin Fils, et avec votre divin Fils, en union avec le Saint-Esprit, dans le séjour de votre gloire, pendant toute l'éternité. Ainsi soit-il. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Des profondeurs je crie vers toi, Yahvé. Seigneur, écoute mon appel, que ton oreille se fasse attentive à l'appel de ma prière. Si tu retiens les fautes, Yahvé, Seigneur, qui subsistera ? Mais le pardon est près de toi pour que demeure ta crainte. J'espère, Yahvé, j'espère de toute mon âme, et j'attends sa parole. Mon âme attend le Seigneur plus que les veilleurs l'aurore. Qu'Israël attende Yahvé, car près de Yahvé est la grâce, près de lui l'abondance du rachat. C'est lui qui rachètera Israël de toutes ses fautes. Prière pour le vendredi. Ô Seigneur, Dieu Tout-Puissant, je vous supplie, par le très précieux sang que Jésus, votre divin Fils, a répandu à pareil jour sur l'arbre de la croix, surtout par les plaies de ses mains et de ses pieds sacrés, de délivrer les âmes du purgatoire, et en particulier celle pour laquelle je suis le plus obligée de prier, afin que ce ne soit pas par ma faute que vous ne l'introduisiez pas aussitôt dans le sein de votre gloire pour vous louer et vous bénir à tout jamais. Ainsi soit-il. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Des profondeurs je crie vers toi, Yahvé. Seigneur, écoute mon appel, que ton oreille se fasse attentive à l'appel de ma prière. Si tu retiens les fautes, Yahvé, Seigneur, qui subsistera ? Mais le pardon est près de toi pour que demeure ta crainte. J'espère, Yahvé, j'espère de toute mon âme, et j'attends sa parole. Mon âme attend le Seigneur plus que les veilleurs l'aurore. Qu'Israël attende Yahvé, car près de Yahvé est la grâce, près de lui l'abondance du rachat. C'est lui qui rachètera Israël de toutes ses fautes. Prière pour le samedi. Ô Seigneur, Dieu Tout-Puissant, je vous supplie par le très précieux sang qui jaillit du côté de Jésus, votre divin Fils, à la vue de sa très sainte Mère, plongée dans une extrême douleur, de délivrer les âmes du purgatoire, et en particulier celle qui était la plus dévote à cette grande reine, afin qu'elle soit admise au plus tôt dans votre gloire et puisse vous louer en elle et elle en vous pendant tous les siècles des siècles. Ainsi soit-il. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Des profondeurs je crie vers toi, Yahvé. Seigneur, écoute mon appel, que ton oreille se fasse attentive à l'appel de ma prière. Si tu retiens les fautes, Yahvé, Seigneur, qui subsistera ? Mais le pardon est près de toi pour que demeure ta crainte. J'espère, Yahvé, j'espère de toute mon âme, et j'attends sa parole. Mon âme attend le Seigneur plus que les veilleurs l'aurore. Qu'Israël attende Yahvé, car près de Yahvé est la grâce, près de lui l'abondance du rachat. C'est lui qui rachètera Israël de toutes ses fautes. Prière pour le dimanche. Ô Seigneur, Dieu Tout-Puissant, je vous supplie, par le sang très précieux que Jésus, votre divin Fils, a répandu dans le jardin des Oliviers, de délivrer les âmes du purgatoire. Je vous recommande particulièrement la plus abandonnée. Conduisez-la dans le séjour de la gloire, afin qu'elle vous loue et vous bénisse pendant toute l'éternité. Ainsi soit-il. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Des profondeurs je crie vers toi, Yahvé. Seigneur, écoute mon appel, que ton oreille se fasse attentive à l'appel de ma prière. Si tu retiens les fautes, Yahvé, Seigneur, qui subsistera ? Mais le pardon est près de toi pour que demeure ta crainte. J'espère, Yahvé, j'espère de toute mon âme, et j'attends sa parole. Mon âme attend le Seigneur plus que les veilleurs l'aurore. Qu'Israël attende Yahvé, car près de Yahvé est la grâce, près de lui l'abondance du rachat. C'est lui qui rachètera Israël de toutes ses fautes.